Nawr aryamq jav ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-awq. Nawr aryamq jav ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr pov-awq. Nawr aryamq jav ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr siqduq-awr, Yeqsur ngaq-anr kakhof le-eu ghaq pyeuf-eu, ngar iqbaxzaq pyeuf-awr, Miqyaer-anr jan-awr nae maqhageuf nar, siqbuir lanma-anr nae maqza buq-ir-a. Aerkhawfni, ngar iqbaxzaq pyeuf-eu mir-a laer yawqhar yawqha hageuf-awr nae, ngaq-anr cawba nya-eu tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali jawr mae laer noeqtmq-awr jan-awr nae hageuf nar, nawr mardir ni nawq-eu saflar teu Miqyaer mirkhanq-anr jawrduq jav mae. Dawqtsawq puq ma, uqcif paw mirnae zawkhar-aer maqtsaev nga de arlawq. Aerkhawfni tiqjeq maqngeur-aq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaqzaq aqnyir deuq-or, ngar ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arlawq, yawqghaq navluf daefzir lafkhoer ghaq za taef-a laer ngar jan ma. Ngar nawmaf yawqghaq navluf gharduq guiqlanq sharcaw ma. Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq bifluf laer dawqtsawq puq ma. Gaqzaq aqnyir deuq-or, aqdui ha-euq Sanqpaq Miqyaer-aq maqpov maqpar lar-a. Aqdui ha-euq ghawrmawr parlar-awr, aqdui ha-euq nuinoeq nuidur parlar khawf, Sanqpaq Yeqsur Sanqpaq Miqyaer-aq maqpov maqpar lar. Teumirnae maqpov maqpar lar-euq Miqyaer teu aqduimaf-euq Miqyaer pyeuf-awr aqduimaf naeq-aer dzawr-eu mirnae, aqduimaf aqjox-aer pyeuflar khawf noeqtmq duq jav ma. Ngar aermawf-eu-aq, aryamq arlawr nawq-eu daefzir lafkhoer aqjox-aer pyeuflar khawf, aryamq arlawr aqjox-aer parlar khawf, aqgeujeq nawq-eu lafkhoer keuvle-awr nae nawr garma kuirtof tsiq-awr zale pav khawf, nawr tiq ghaq taef maqngeur-a laer aermawf-eu jeq pyeuf ma. Aqsurghaq aqdui naeq-aer dzawr-eu nga laer nar, Yawsanr Miqyaer, Zaqmar Yeqsur, Aqda Miqyaer, smr ghaq tiq ghaq-eu Miqyaer, aqdui ha-euq tsawq pyeufluf-awr, aqdui ha-anr ghaq bifluf-awr, aqdui ha naeq-aer jawrluf mae. Aernar teumirnae gaq-eu aqdui aqnyir-or, aqdui ha zale pav lef-eu maeqshi paw keuvle-euq gardzaq garkawv maqngeur nar, puqle-euq shaqzanq, mawrle-euq noeqtmq duq maqjav-eu jeq, mawrle-euq myavbir dov-eu jeq-anr ngar aernaeq mawfnya. Nawr taef maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer, Yawsanr Miqyaer, aqdui ha naeq-aer dzawrluf ma. Aernar teumirnae aqdui ha le ngae Miqyaer-anr ghaq ghoe-awq. Nawq-euq byaerdzer byaertaw dzawr-eu tsawrhaq-anr ghaq maqghoe nya. Nawq-euq mawr ghawrmawr nawq-euq nuima ghaq maqanr-awr nawr le-eu laer ghae ngae, ghaq dzirlar-awr noeqtmq duq maqjav, noeqshaq khanqlanr lar-awr nae dzawr ngae, nawq-euq noeqtmq duq nawq-euq ghaq ghoe duq Yeqsur dzawr mae. Yeqsur nawq-anr ovsaw nya mae. Yeqsur nawq-anr siqnya mae. Aqyawf-aq, nawq-eu daefzir-anr garkawv kawv ghaq pyeuf mae. Garkawv kawv-awr nae nawr maqdaef le-euq mirnav nae Miqyaer nae diqtsaev taqjir-euq mae. Nawq-euq aryamq nawq-euq arlawr, ngaq-euq aryamq ngaq-euq arlawr, aqjox-aer bidaef-eu, aqjox-aer bijawr-eu, aqjox-aer bipyeuf-eu, dzeurlar-euq yaf-euq ngaq khof-anr aqjox-aer bipyeuf zaq-eu, maeqjir le-eu maeqhu paw ngaq khof-anr aqjox-aer bipyeuf lar-eu, Miqyaer nawq-eu gharduq nawr maqdaef le mirnav nae tser-awr, mirtsaq khoertav bidaef le-awr nae, iqnan nawr ya canluf-eu garma lafkhoer tanqpuq le-eu jeq, arlawq tanqpuq le-eu jeq-anr taqguv laer aernaeq mawfnya. Tiqjeq maqngeur-a nawq-ir, arlawq ghaq bi yur mawfnya. Miqyaer aqdui ha naeq-aer dzawr mae taqngaer. Nawq-euq lafkhoer aqgeu jeq puq le-awr nae, aqgeu jeq shaqzanq aqgeu jeq gardzaq garkawv jav khawfni, Miqyaer ngaq naeq-aer dzawr mae laer taqngaer. Arlawq aqduimaf shaq-eu zanq-eu jeq, myavbir dov-eu jeq, tiqjeq sar tiqjeq aqdui ha-euq daefzir lafkhoer tsiqtanq le ngae teu ngae, Miqyaer-anr ghaq ghoe-eu jeq ngaer-awr nae dzawr nya nya. Arlawq ngaer-awr nae dzawr nya nya. Aernar teumirnae ngaer-awr nae dzawr nya nya. Khoermirnae ngar aernaeq mawf mir-a, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr maqbyaerdzae-a. Nawq-eu byaerdzae byaertaw dzawr tsawrhaq nawq-anr byaerdzae-euq ngir, nawq-eu tsawq nawq-anr byaerdzae-euq ngir, nawq-eu aqma aqda nawq-anr byaerdzae-euq ngir, nawq-eu aqyuif aqnyir nawq-anr byaerdzae-euq ngir, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr maqbyaerdzae-a. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer aqmyanluf jawrluf mae. Aernar teumirnae gaq-eu aqnyir deuq-or, aqdui ha Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq lof-aer noeqtmq duq maqjav-eu maqngeur. Aqyawfmaf-euq gardzaq, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu deuq-aq, gardzaq garkawv keuvle ngae, noeqshaq-eu jeq keuvle ngae, aqyawfmaf mirtsaq khoertav yawdaef maqdaef mawf-awr pyeuflar nar, yawqhar yawqha paf saef, yawqhar yawqha beu saef, yawqhar yawqha jav ghaq dawr saef mae. Jeq mirnae nar, aqyawfmaf noeqtmq-eu jeq jir-euq mirnae, aqyawfmaf mirtsaq khoertav yawdaef maqpar daef mawf-euq mirnae, aqyawfmaf tiq hmq-aq mirtsaq khoertav maqdaef mawf-awr pyeuflar nar, shir nar jir mae laer noeq-euq mae. Aerkhawfni ngar nawmaf-anr tiq hmq aernaeq nya. Mirtsaq khoertav heu shir-awr nae jir lawnmr, shir-awr nae jir-euq lawnmr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir le-eu maqloq-a. Aerkhawfni shir-awr nae maqjir-eu mirnae, nawq-euq ghawrmawr mirtsaq panq-ir-awr mirbof-ir tser-ir khawf, nawq-euq saflar teu nawr shir nar, le-eu dzawrduq nyiq gar jav-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, nawq-eu saflar-eu gharduq taef maqngeur, nawq-eu shiqshaq jir-euq ghawrmawr paw khawf yawmuiq jawrshar dov-awr, nawq-eu shiqshaq jir-euq ghawrmawr paw naef saqdaq zaqkhav geuf gar nae buq-ir ni maqaer, huiqdzaeq dzae-eu jeq nar, nawq-eu saflar siqbuir lanma-anr za-ir gar nae kakhof le-euq mae. Teumirnae, aernar teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq nawq-anr maqbyaerdzae-a, ngaq-anr maqbyaerdzae-a. Nawr Yeqsur Kali naeq-aer taqghawq-ir, nawr Yeqsur Kali-anr taqbyaerdzae. Tov nar tiqjeq ghae nae-iq aqdui ha daefzir lafkhoer, aqcawq lawrkiq yaq deuq noeqshaq-eu lof-aer, arlawq taqnoeqshaq laer aernaeq mawfnya. Tiqjeq maqngeur-a laer, Miqyaer nawq-anr ovsaw nya mae, Miqyaer nawq-anr cawba nya mae laer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr nymq-mr tsif ngaq nae ghaq bifnaeq-eu dawq heu, yawqghaq navluf naqbawr-anr zagaq ngae ghaq zurduq pyeuf taef-a laer ngar jan ma. Miqyaer nawmaf-eu khoertav yasiq tsawrganr hawr nae guiqlanq yawdzanr deuq pyeuf-awr, yawmuiq jawrshar dov-eu guiqlanq bif-awr nae, jawrdaef bidaef davluf-ur laer, yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-ur.